Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Abrid-nneɣ toujours ar tmurt n Leqbayel, ar zzman uɣbir. Ass-agi ad wen-d-neḥku yiwet tedyant teḍra lweqt-nni i yellan akk lehmum gar tuddar, gar leɛruc, gar, bien sûr, même daxel tuddar yettilin leṣfuf diɣenna. Tagini d yiwet n tedyant i yellan d leṣfuf deg yiwet taddart akkenni, i yella umennuɣ gar-asen. Tura ass-agi, ad tt-id-neḥku tedyant-agi. Tadyant-agi qqaren-as: "Ḥader a lɛebd ur ttayes." Deg yiwet taddart Igawawen, llan sin n leṣfuf. Alammi yiwen n ṣṣef yessufeɣ wayeḍ, guǧen. Mkul axxam s anda yerra. Seg wasmi i ruḥen, la ttaɛraḍen ad d-uɣalen ar taddart-nni. La ttaṭṭafen-d deg lamin i wakken ad ten-id-yerr. Asmi wwḍen rebɛa iseggasen, aqerru n wedrum-nni yewqem asefru, iceggeɛ-it i lamin taddart-nni. Yenna-yas deg-s: "Ay ul-iw yefna-k nzab, awer aḥbib. Ɣur-i adrum d akeddab ur yettḥezzib. Lɛar ttlusen-t d ajellab, ur sɛin ṭṭbib. Lɛar ttlusen-t d ajellab, ur sɛin ṭṭbib. Atta tasa-w tettneqlab, la tettneḥḥib. Ṣṣura-w irkul terrebreb, iwesser-iyi ccib. Llah, Llah, a Ibrahim, ma d nekk ad mmteɣ d aɣrib." Mi yeɣra asefru-agi lamin, yuɣal lamin yerra-ten-id. Yuɣal lamin yerra-ten-id, slid yiwen uxxam, acku d nutni i d ssebba n teɛdawt. Nɣan argaz n ṣṣef n lamin deg wakal n lemneɛ. Rjan alammi uysen. Qqaren-ak ɛeddan 11 iseggasen segmi i ruḥen. Adrum-nni i sen-yettaɣ lḥal, 4 snin i yeqqim. Yuɣal-d ar taddart, rran-ten-id ar taddart. Ma d wigi, qqimen 11 n sna. Donc, rnan 7 snin deffir wakkenni i d-qqaren. Urǧan almi uysen. Yeggas nnan-as: "Ad nruḥ ad nẓur yemma Xliǧa Tukrift." Ruḥen deg wass ugeffur d ameqqran. Mi wwḍen, nnan-as: "A yemma Xliǧa, ayen yeḍran yid-neɣ teẓriḍ. Tura ma di twalaḍ ad nuɣal ar tmurt-nneɣ, ini-aɣ-d. Ad nerǧu ad iferreǧ Rebbi. Ma twalaḍ ulac ṭṭmeɛ, ma teẓriḍ ulac ṭṭmeɛ, ini-aɣ-d ad nessenz ayla-nneɣ di taddart. Imiren ṛṛay aseɛdi, ad t-id-iqeddem Rebbi." Tenna-yasen: "Ass-agi ur walaɣ ara d awen-iniɣ. Ruḥet ar azekka tuɣalem-d." Azekka-nni kkren-d, ufan-d iṭij yeṣṣeḥṣaḥ. Uɣalen ar yemma Xliǧa, tenna-yasen: "Leɛca neǧǧa-d d leɣmir. Ccerq d lɣerb ssulsen. La regglen akk medden s axxam. S ssmum la ara d-ttrusen. Ṣṣbeḥ nekker-d akk laɣyar. Yeffeɣ lmal akk ad ksen. Mi deg ufus n Llah i nella, ḥader lɛebd wi ttaysen." Nnan-ak après, deffir ẓẓyara-agi n yemma Xliǧa i d-ẓuren akka, mi rnan cwiṭ, yuɣal ula d nutni, rnan cwiṭ, yuɣal ula d nutni, yerra-ten-id lamin ar taddart. Yerra-ten-id lamin ar taddart-nsen. S wayagi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Nessaram teɛjeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ɣer tufat. Ay atmaten, uqbel ad nextem taqsiṭ-agi, ur tettut ara les likes-nwen d les commentaires-nwen, ayagi yettɛawan, bien sûr, bac i tisma la vidéo-agi ad taweḍ ɣer waṭas n medden. Ilaq ad txedmem les likes d les commentaires. Bien sûr, l'abonnement d agla-nwen, ma yeɛjeb-awen wannect-agi i nxeddem akka-agini. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛjeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ɣer tufat.